Labang ke Tiwa traditional gate lo la. Ang song tang tim bunai tu. This is the entry of Tiwa traditional home. Entry gate. We call it entry gate. Oh, this is how we have to enter. This way. Come. Dah mantap. Esa. Ni mu kura pa, ni indai, ni mundu, naro kono ho, ebe mi yaro ko, mati ko, naro, sore na. Dai. Dai. Ini kita kan. Oh, tolong, tolong, tolong. Ini. আমার নামটা চেলমিন, চেলমিন madam। Neng di ko, kunwa, neng di kali di. Neng ko sama tu, tadi tu sama tu, tadi tu sama tu. Ada, ada. Tadi tu. Ai. Isu thawa rao sina na sa kamo na aga sa ko so. Jama lo sama tu, kuno tu. Thawa rao ko. Ibu sini sini. Thangdo, sini. Jama sama tu do kuno tu sini. Mane, ibu asai lo. Sini ko. Ini thawa rao sini. Rabat ma, sini mane, sini, kamu ne ma, sini, बहुत दूर लो। Sini, tadi sini, tadi sama tu, sini, mana tu, बहुत, घूमो, mana tu, sini. Oh, apa lagi? Bor bor bor. Oh, pas mana, apa tu? Apa, beri pasnya? Atau lah, ya, kani ni, kani suri ni, nudi kani ni, kani suri ni, kau, meeting tu, mua ni, kani, mua, ni, kani na, nudi kani kau sese, ai, mua, kau sese, ai, mua, kau sese, ai, mundo, siri, rot, rot. Now, figure. Si Tiwa aro Karbi. Jing kisa khai bahai. Tao, niya, niya, agin berapa jing khai ujago. Aro jing muari. Jat tumaman. Niyom nudi tumaman do. Jing dia ngai se Assam niyom. Jing dia man nem nudi thagai se. Jing orere jate niyom nodi puja, Ravan, Sokra puja. Piga thakai se, si ore de chak thao, un mande ko. Tao bisher la to. Aro thik lo. Piga ngai se jing tao yo Assam o thawa tribal, Mising, Hajari, Boro aro Karbi, Tiwa aro jasi thawa si tribal rok. Bigan nem nudi thakai se ore de, niyom thakai se, aro nem thakai se si lasak si thok. Aking baka. Aking baka. Aro nem nudi si jagai do, kisa ko si e ko. Hon man ja. Tao jing, ni ka maha ko rai, kaya ka tao Karbi rok bo biori, nigi. Ni 12 jak, Rongger, nama ni, bimundri dia kai do, tao lagi sini a biori ma ko chaka. Tao, jing Tiwa rok bo, be niyom nudi, Sokra puja, jing dia kai do, tao lagi sini Tiwa ma ko chaka. Tao, Assam o thakai bo jing Tiwa ma ko sinal bo, Karbi bo Karbi ma sinal. Be ang ka sa ore de jak thao. Aro Assam sorkar uno, tiko Korea, Assam pasal ko tiko pas pani do, bisera, tao bisera pani ko tao pijuga lo, orang umum ko, orang umum bisera, undo, yang kena undo, para udah pas dan, dia orang song ko, Bhoben Amsong, dober. Nada, uji pun Assam si aku suara dan lo pun bisir la to, bisir la ko, bisir ma si kam thua ko, uji mu chuan che do, thase chui do, mu bisir la to, ni bisir la ko, chi ne ko, si thula ko, mung thula ko, agin kam ni, niyom na ko, thula ko. Yana, na, ang para pasang mo, ako pasang ka, you know, wa, piyade, yo, ang, ang, masi, Romes Amsong. Romes Amsong. Masi, masi. Ne box lagi pun. Ta, tawi dino, sewa bangai, sokla lo. Tawi dino, Marjong krayo, ebe Sokra kham haji thaido. Aro ebe Sokra khamo, shar shar, ebe Sokra ne niyom rokom go shar shar rom thaido, aro ang nabura musi aksiwenta sinak riusa asong do, be nem nudi go yalang thawa pisai rawe mung go. Aksiwenta senge Marjonge loro, pengdo loro, se, Tiwa chade Marjong binunge nemgo yalang thawa, saya loro. Mung Bilbur Amsong. Sute dong do, loro. Angkat siapa sih? Do. Ang tawi nu. Chat ko khosen mana, rokom ko khosen mana, libing rao, tao jinggo ibing na laglai pido. Mane age dinu, age phiri ni bana, sini nem nudi yo ko, nemo ton thawa rao, khumai thawa rao ko, jing ita lawa musi, sini libing la, rao, Hindu rao, sini huari rao, jinggo mine, morom mine, khao khose mane, bibor jinggo laglai pido, bijane khu, sini mindai go porotona, sini mundu go porotona, nem go porotona, khai go porotona, khorong go porotona, khram go porotona, phansi go porotona, honane bibor khosole mane, jinggo laglai pido, siyabo kisa hon man osto, bebo, morom morom, sini Karbi hingdong, Tiwa hingdong, bebo sini huai me libing rao, bebo go ne, sini, sa, no. Jinggo bara tonendo. Bara khumai dendo, bara khuri utun dendo. Hona ko bibur bisir lai mane, bibur lam dar ko bisir lai mane, bibur jinggo lagana pido, jing dao dina bo, jing hajar hajar ko sewa osto, aro bibur bo jing bo hajar hajar sewa osto, ilane kun, ebe nem, ebe nodi ko, sagala ko kumiya, ikama thagai do, sini chat lo thagai do, sini mot lo thagai do, ebe nem to kumiya lo. Parliament kumo. Saing gai bo, khodiang gai bo, biden gai bo thaidalo. Ji Karbi ni thaidalo. Abon thaidalo. Sob thaidalo. Mising thaidalo, nigi thaidalo, nigi abo thaidalo. Mun sing je sab nang ya khaido, ji. Ai sa khaido. Sab lo sa khaido. Kumai lao. Ebe kisa mal ko siwo thar la to si ida. Be mal ko laban se sing ang. Hajar sewa ko kosong. Tong. Yan ne kun. Kama. Si tiso. Ada di tawe pana nya solo mane. Konan pana nya si yang solo mane. Ebe mati ko. Sari rike ko minde ko kumena ko nya, mudu ko kumena ko nya. Iya ne. Naido, si. Ida naido, isuri yo. Sewa mailo bo be hajar sewa osong ida isi. Kora jo kido, singo sikena kido, kidena kido. Iya ne kun ne be kam go cholana. Nangdo ha ni nangdo. Siya minde bujine nangdo, mudu bujine nangdo. Sob kada laju lama siya nangdo. Ar biyama kodo siya khaido, singdo sete thagaido, sete ke nore thagaido, singbo sajin dila punya. Singdo ke Karbi Anglong le ni ya ronde. Kada singlo, kada singlo, osese member puji lena manya khaida. Osese kada kol puji lena manya khaida. Konong se sema ngaida. Mun pihari, jihari, niki niki, abara sema ngaida. Pathang ngaida dika. Officer, Deputy Minister, beru tora, beru doctor, beru ini. Sini kada ni, sobai yo puji dong ni kam dong. Karbi Anglong, Karbi Anglong, Karbi de, biside tu gel, suna pona jam morom. Kono se sab tu te doga. Yara. Para pa te, pa te bo ang chua mon ko dong ang pa te dong. Mun bo tamu pa te siang. Mun bo. Mun kiri pa sana siang, te bo ang mon do ara, tega bo ara. Arai lorone, lorone logo aro toloi, toloi thaido, bene phana hadari thaido, phador thaido, saot thaido, maji thaido, phai sar jona thao, bene phana parikha saning thao. Ida hibur lo, hibur go ono krai chalon. Se tibane riti jadi bidi. Se krai nimo chole thawar hibur krai chalon. Hibur se komatai lo nem nuri ko cholo aro krai no thangya choya ko bo hibur lo sikeyo kuseyo. Bigani kada. Ida hibur toloi ne phana chore mandi. Saot majine thuke, saya, saya, hibur. Hebe sokra ne khame chao, hibur sai, sai, puja yo so, kaisari. Sewa. Uno, kau loro sini. Tora lo, pakai, kali kira ko bela gel pasika, nem nugi ni, korong. Niba, niba, pandi juri ni, kali. Pari men thao thong, pari men thao thong, ting. Nem nuri thoa man, mande, ye pasika kumrelo, kong na, tuere. Ebo ang para pase tiang. Thik lo, tao to sokran din. Sokran dinu, tao loro pasika. Aro hibe si sokra si hiya. Aro si khadi masa. Jakhala ji di Assam sorkar dukhe bujya hona sing bar puja kisa langkun kisa par. Riu. Sing tiga maha to. Sing krai. Giwel chade, sal, chalon ni gidi ro, king, sige lang thoro, nem nuri go kon thoro. Ang himun bo komor hai lo, hai khosoi mana, kunui mana, chini tao Karbi, Tiwa, Mising, Boro, chini jatho, thawa, tribal party. Te, Assam sorkar nu, himun nem thakai se, nem nuri thoa man, himun kunui thakai se, asol odhikar thao mane du pasiga. Ar idan si tawai sokran hinu do. Si level de tete pasilangka ang pujane kona sona khadi masa si 25 tarik mo Assam sorkar o tuke buje honam ya king digo pujane nen prena king do ang sewa paisika. Ita, ndo, soprane. Cholo mane, kolo mane, chini, ndo. Chini baika, sagol ya, corona phile mane, chintono. Aro nini chintono, ai, nasu nini, babu nini, sonya so rubia kono kandi khana churi khana ibo tin dono. Don lai mana inde reu ibo. Don lai mana inde reu bini mana yo. Ei, paro, paro, kharo, paro, kharkon. Sadali likena, kompor likena ibo. Mane, paro bisego, paro, paro nako ibo lo. Dada khado ge. Paika kini. Ini mana? Tawala ke ida solong video, film video, nem muncul video, kata muncul video. Biane, biane aro ida sok, kol kata ko daan pasna pura ke ida, ada tempat sing ida na. Ya, ada tempat sing ida. Pasna, dia masih solong apa apa. Ebe, loro no lolo, ai no lo, yo, nanti ni bojolo, mungkin ada apa ni bojolo. Oh, live sejam deh. Guru, guru. Live cari kau. Oi. Habang maling fast. Auto. Object man. Oi, Mugiba. Mugiba. আচ্ছা, ভিতৰত কি কি আছে কওকচোন। এইটো কি? Hey, light নাই। অ, light নাই। আছে ইয়া। এইটো ৰংদ চাল। ৰংদ চাল। অ, ইয়াত কি দিয়ে? চাউল দিয়ে নেকি? ইয়াতে পানী দিব। অ, পানী দিব। অ। অ। তাৰপিছত আচ্ছা। আমাৰ চাউল দিয়াটো ইয়াত আছে। এইটো। অকে, অকে। এইটো মানে কোনোবা যদি গাঁৱৰ কিবা জোতা জুতি কৰিলে ইয়াত পানী লৈ কিনি উদ্ধাৰ কৰিব পাৰিব। কৰিব পাৰিব। আচ্ছা, আৰু এইটো ধানত নতুন ধান? অ, এইটোতো বছৰে বছৰ, বছৰে বছৰে এইটো হিচাপ ধান। এইটো। অ, অ, অ। আৰু এইখিনি কি কি আছে এইটো? এইবিলাক? এইটো, এইটো হেৰি কৰিব। চক। মাইপুৰ। মাইপুৰ। মাইপুৰ মানে এইটো হিচাপ আছে। অ, অ, অ। এইটো প্ৰত্যেক গাঁৱৰ পৰা দিছে নে নিজৰ? নিজৰ, নিজৰ, আচ্ছা, নিজৰ, আচ্ছা, নিজৰ। ঠিক আছে। আছে দেই। ইয়াতো ইয়াতো? ইয়াত থাকিব। ইয়াত থাকিব। পুৰণি নিচিনা ইয়াত দুইটা থাকিব। চাউল থাকিব। ইয়াত চাউল থাকিব। অ, চাউল থাকিব দে। বছৰে বছৰে যেতিয়া পূজা হ'লে ভৰাব লাগে। আচ্ছা, আচ্ছা। বছৰ বছৰ চাউল ভৰায়। নতুন চাউল, নতুন চাউল ভৰাব লাগে। এইটো, এইটো আমাৰ কাৰ্বিও আছে নেকি? চিলাও। অ, পুৰা কলো আছে। আৰু এইটো কি কয়? এইটো বং কাৰণে এইটো কি কয়? চুলাও। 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 আমাৰ এইটো কিবা কয়? বং এই কয়। বং এই কয়। আৰু চব ভাল নাই। নাই, এইবিলাক বহুত বস্তু, এইটো চবৰ ঘৰত নাপায় এইটো। কিবা ফল ভাল নাই। এইটো এটা আলি দি আছে। দে, দে। ঠিক আছে। এইটোতো ধান ন? এইটো কেতিয়া, এতিয়া খুলিব এইটো? লাহে লাহে খুলি থাকিব। অ, ঠিক আছে। দে, থেংক ইউ। অলপমান বহিব লাগে। নাই। আহিছে যদি, আপুনি আহিছে যদি, মই আৰু ভিতৰত বহিব পাৰে না নোৱাৰে? পাৰে, পাৰে। কিয় নোৱাৰিম? আমিতো ভিতৰতে বহিম আৰু। অ, অ। আমি নিয়মত আৰু এনেকুৱা ভিতৰে হয়, হয়। চাইমান নুই নেবে? Ya, saiman gaiba. Saiman gaiba. Ya, kono. Ai kono ho, kono yolo, kono ho, kono. Te ai kono ho, kono sayap ho. De, sar, si Karbi Anglong sar to. Aro ai loro to, ang toloi to. Aro si yon maslai thaido. Aro sing ibe kiwe sade. Mati ko laba, sung ko laba, nem ko laba, nodi ko laba, kanhi laba, churi laba. Dao kono ho kono sokrane tinu sing kono ho kono. Sarko konson lai, sarko lai. Tao raji giri pala kong sla sla pro maji masa mapu musu tao ching nem pujiman, nuri pujiman de. Por lagai, pisi lagai. Sokolo bor khana piste khana do. Corona piste. Bor khana piste na, oi. Video kono ho kono ipuni khara ya. Ipuni khara ya, kon mas ya, kon mas ya. Video kono ho, ai kono ho, kon pura ke. Pada ba. Kono bor na mana, bisep na mana. De kono. Hello, kono. Laijum lina kene, laibang lina kene. Laju lina kene, laibang. Nem lina kene, nudi lina kene. Isi lo kono ho, kono nem rom tho, nudi rom tho. Karbi hunggai ba. Karbi Karbang kai ba. Bibur se kono ho, nem hunggai bido, nudi. Agene niyom. Nem cholo, nudi. Laijum lina manya ho, laibang lina manya ho. Higa hone be bu kono ho kono. Higa hone kono. Si nem go, nudi go, nina bido, nudi bido. Chari lo, biya lo, kono ho kono. Nem thana, nudi, nem thana, nudi thana, laju thana, laju thana, nem thana, nudi thana. Khai thana, khorong thana, higa hone kono. Higa lo hone kono bor lai do, bisep lai do. Oh, kos. Yolo rai yolo rai chok mon sa, jam sa, pan sa, kaman sa. Aro ba. Aro ba kono. Sing. Sing dai. Hindu guri. Ike ma se kono ho kono Karbini sa ko, Karban sa ko. Woi, bibu do raja gol pori do, raini gol pori do. Raja gol nem sila, nudi sila. Mane yele kono ho kono ha sige krong ha sige krong sige. Ai raji giri boro boro. Ai raji giri. Sima torom sa, torom dai kana. Torom. Kana kali kana, churi kana. ঠিক আছে। বহুত মিলিছে আমাৰ কাৰ্বি পৰা। বহুত বস্তু মিলিছে। Tribal মানুহ যিখিনি কেনে। To ai kono ho kono yolo te si Karbi Anglong te sing khai bahai si tora pito, chuwe pito. Ai loro to aro ai e yon ma sai to aro toloi to. Ang othong to a yana sukai to chusi nuan nung lapai. Do, do, do. Othong thorbe ke dang. পুৰা order পালে এতিয়া try কৰি চাম। বহুত মিঠা। ভোক লাগিব। মই কি দেখি লগ পাম। আপুনি পাব, এতিয়া তো। পাব। জন আছে নহয়, মই আহি থাকিম আৰু। কাম কৰা। এনেকৈ।